Repeat after me. Do not. When I said repeat after me, and I didn't say all that. Okay? But you got the idea. Okay? So here we go. This is our friendship game. Ơ, ueh lĕ rngôch khân may uănh, phung mra ndĕch ndrel Bunong, phung Indian, tâm yôk bri rlŭng ntŭk hên hăn uănh jêh ri mra ndrel ma khân păng ndĕch mpôl, gay nau tâm rklăp. Ueh ngăn nau ăn khân may uănh, jêh ri ma lĕ rngôch phung he kăp uănh nau lĕ jêh. Ways, our culture. But I do want to say one thing that is a part of this. Every veteran that's here, if you come to represent your communities, we want to thank you.